7. O Adam un i Eva. O Adam un i Eva hins i ersti menschi ap i phub. O Devel kras lenge i schukar baar. Koi baar kharas Eden. Kote his but senlepen un schukar ruka. Kai nai len le peske chaben tele, jaake but har jon kaman. Kokres jek ruk his kote, kai penas o Devel: Ma chan kolestar, te meren gar. Ap jek dives vas i tschilatscho sap pasch i Eva un penas: Eva, dik ko schukar chaben ap ko ruk an. Tschatschepah, tu mereh gar, te chah kova. Tu veh har o Devel un djineh, hoi latscho un tschilatscho hi. Un joi chas ko rukestar un das nina o Adam te chal. Kote djas lenge i jaka pre. Un jon ladjen pen un gatren pen glan o Debleste. O Devel dikas len. Un doleske kai schunan le gar ap leste, bitschras lo len vi dran i baar Eden. Jaake vas o tschilatschepen un o merepen ap i phub.